Dans 100 mètres, tournez à gauche. Dans 200 mètres, tournez à gauche. Dans 100 mètres, tournez à droite. Nouveau calcul de l'itinéraire. Dans 100 mètres, tournez à droite. Dans 200 mètres, tournez à droite. Tournez à droite. Dans 200 mètres, prenez le virage serré à droite. Faites demi-tour dès que possible. Dans 100 mètres, tournez à droite. Dans 100 mètres, tournez à gauche. Adversaire éliminé. Faites demi-tour dès que possible. Nouveau calcul de l'itinéraire. Dans 400 mètres, prenez le virage serré à gauche. Dans 100 mètres, tournez à gauche. Tournez à droite. Find me in the corner of the room. Girls with their nails done now. Girls with their nails done. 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 I think the girls with their nails done now. Girls with their